Hoş geldiniz Kongaza, Gagauz sofrasına! Bütün dünnedä, ama herbir devlettä var özäl hem önemni, gözäl, meraklı erlär, anma taşlar, dairelär, natura gözällii, başka istoriyalı, evelki erlär. Bunnar hepsi çekerlär turistlerin, yabancı devletlerdän musaafirlerin gözünü. Var gözäl erlär bizim Moldovada da, angısınnan biz, vatandaşlar, gurur duyêrız. Her yıl Moldovaya görmää, tanışmaa bu devletin kulturasınnan üzlärlän turist geler. Son yıllarda başladılar turistlär güney tarafına da, Gagauziyaya gelmää. Burada da var meraklı erlär, muzeylär, angıları annadêrlar gagauzların istoriyasını, kulturasını. Onnarın sırasında Kongaz küüyündä bilinmiş Gagauz naţional aulu. Günnerdän birisindä biz uuradık bu meraklı Gagauz naţional auluna. Karşı etti bizi muzeyin saabisi, gözäl, gülär üzlü insan Anna Statova. Saygılı Statova, annadınız, nasıl çalışêrsınız büün bu zor durumnarda? Bizä geldi bu pandemiya hepsinin başına. No bän sevinerim bir işä, ani Allah ölä bir açtı bizim insana bir yol. Ani bizim bütün Moldovanın yaşayannarı, moldovan olsun, gagauz olsun, ukraina, bolgar, herbir dildä, herbir naţionalnostta, kim girmedi bu aul içinä, herbir erdä, herbir dildän insan inandan girdi bu aula. Onnar bütün kendi aylelerinnän bu zor vakıtta alêrlar uşaklarını, alêrlar kendi kardaşlarını, analarını, küçük, 5-10 kişi dä gelerlär. Zerä gidämeerlär, bir erä çıkamêêrlar. Da onnar bizim saa olsunnar, çok saa olsun herbir insan, kim açtı bizim kapımızı, kim bizä geldi bıldır hem bu yıl da geler. Onnar da geldiynän üürendilär, kim o gagauzlar. Da biz biri-birimizi sevdik. Biz biri-birimizi ölä ürektän dä sevdik. Çok dost olduk. Çoyu gelmämişlär hiç, Komrattan bu yana bilmämişlär gagauzları, bilmämişlär bu yugu. Ama açan açêrlar telefonu, sorêrlar: "Sizä lääzım başka pasport mu? Moldovskiy pasport geçer mi burada?" Bän deerim: "Nasıl? Biz yaşêêrız Moldovada." "A, biz sandık, nicä başka devletä gideriz. Var mı sizä orada tamojnä? Vama var mı?" "Yok bizdä." "A, çok ii, uşaklarlan gelecez, sizä konuşêrız." Ama açan gelerlär da görerlär, nicä biz gagauz dilindä konuşêrız. Biz sansın başka devletteyiz. Ama nasıl siz sıcaksınız, nasıl siz tatlısınız, nasıl sizin imeklär tatlı. Çok şaşêrlar. Bän sanêrım, ani herbir gagauz, herbir insanda lääzım olsun bu duygu. Bu duygu, ani sevmää ana topraanı, sevmää ana dilini, sevmää ananın işlerini, ani onnar braktılar bizä. Bu herbir insanda lääzım olsun. Ne kadar çok olacek insanda bu duygular, o kadar bizim kaavi olacek bizim respublikamız, bizim devletimiz, bizim avtonomiyamız, hem bütün dä Moldova. Bän taa duumadan bezbelli anamdan taa kaldı bu. Açan kaybettim hepsicini. Anamı da, bobamı da, eşimi dä. Bän dedim, ani yok nicä bän onnarın bu kilimlerini, onnarın bu gözäl dokuma işlerini sıbıdayım, kaybedeyim. Yok nicä olsun, onnar orada iş çok büük yaptılar, çalıştılar. Bän lääzım onnarı göstereyim şindiki uşaklara. Çok vakıtlar durdu bendä bu işlär içerdä, deerdim, evimdä yapacam bir köşeciktä bir muzey. Da kalsın mamunun işleri, dädunun işleri bir anılsın benim uşaklarıma, vnukalarıma. Ama sora ölä Allah verdi bir fikir. Ani diil evdä tutmaa, ya çıkar da göster hepsi uşaklara. Uşaklara lääzım bän göstereyim, nicä giinärdi bizim mamular. Nicä gelin olarlar, diil biyaz fistannan, ama gök-maavi fistannan. Çıksınnar portredä, yapsınnar bir fotosesiya te burada te. Hem dä görsünnär. Sän bilersin mi, nicä onnar sevdilär benim bu gostilerim nicä ve musaafirlerim sevdilär bu ideyayı. Çok saa ol. Bizä geldi, düün yaptılar Angliyadan. A kızçaaz kendisi Sankt-Peterburgtan, çocuk da Moldova küüyündän. Ama düün yaptık burada, naţionalnıy gagauz düünü yaptık burada. Bu pandemiyanın önündä çok sevinerim, ani biz iki yılın içindä çok işlär yaptık, üçüncü yıl gider. 35 devlettän bizä geldilär. Novaya Zelandiyada, Afrikada, Amerikada, Evropada, her erdän bizi duydular. Ani biz varız Bookingtan, dedilär, nasıl ölä, nasıl gagauzlar türk dilindä, hem onnar hepsi pravoslavnıy, ne arêêr onnar Moldovada, nasıl yaşêêr onnar orada. Pek onnara interes. İş adamı, ana kulturayı sevän Anna Statova can acısınnan annadêr, ani ki var gözäl erlär, evelki işlär, angıları çok meraklı turistlerä. Ama yok o tertiplik, kolaylık, ki büük hoşlan turistlär gelsin. Deyelim, Çadır kasabada ipodrom var. Musaafirlär gelerlär at yarışmalarını siiretmää. Ama yok gölgä çadırları, yok önemli bir iş, ayak yolu. Uygunluk insannara deyni ilk erdä lääzım olsun. İnsannar, turistlär hoşlan gezinti yapsınnar Moldovada, Gagauziyada. Lääm olsun programa, naţionalnıy programa hem Moldovada, hem Gagauziyada. Ani kaldırmaa, возрождать etmää küüleri, возрождать etmää te o evleri, ani gözäl kultura, ani var onnarın kendi te bu gözäl korafları. Hem orada insannar isteerlär, taa kaybelmedi. Bän geçennerdä gördüm, çok evlär gözäl, gözäl evlär yıkılêrlar, kaybelerlär. Küüleri kaybederiz. Bu diil gözäl iş, bu diil islää iş. Burada lääm olsun programa, hem ne kadar tez, biz uje geç kaldık. Ama büün raz var interes Gagauziyaya, biz lääm yapalım programa da yardımcı olalım herbir küüdä insana, kim isteer çalışmaa, kim isteer, üreeni koymuş, da göstermää turistlerä bizim adetlerimizi, bizim imeklerimizi, var naşı göstermää. Çok, biz pek interesiz, hem biz ayırlanêrız başka moldovannardan da, bulgarlardan da. Bizim var kendi. Hem onnar, bizim musaafirlär, bunu söleerlär. Var naşı benzeer, deyni benzeer, biz olmuş kaç yıl burada, 100-dän yıl yaşêêrız barabar. Evlerindä bizim karıştık aylelerdä, kimsä geldi bir eni gelin, getirer kendi adetini, geldi bir güvää, o getirer kendi adetini, kendi kulturasını. Karıştı o aylä, uşaklar uje başka türlü. Ama te o kanda ne koyulu, onnar srazu belli, onnar kendileri söleer. Te bu te belli, sizin başka türlü, bu işiniz başka türlü, bu başka, biz sevineriz. Ani biz koruduk. Ani biz naşısa koruduk da biz var naşı gösterelim öteyä dooru. Biz onu diil lääm kaybedelim. Biz lääm taa kaldıralım, naşı bizdä var, da gösterelim, ileri edelim bunnarı. Kaybedelim bunnarı. Çıkaralım onnarı. Diil zaten bizim Moldovanın urovnenä, ama bütün dünnenin urovnenä. Çok beenerlär, çok severlär, ani biz konuşêrız gagauzça. Çok severlär. Gideriz dä Komrat devletinä, gideriz başka devletlerä. Çok rus dilindä lafederlär. Da söleerlär, lääm lafedäsiniz, a siz çok akıllı lafedersiniz, ani gagauzça. Ani lafedersiniz devlet dilindä. Pek severlär. Geçti afta Rumıniyadan geçärdi. Çok gelerlär bizä rumunnardan, biz yakınız burada. O adam düün dünä söleerdi, ani nasıl deyni sizi sevmää, nasıl sizä şükür etmää, nasıl siz akıllı deyni yapmışsınız, ani deyni konuşêrsınız, koruyêrsınız dilinizi, koruyun deyni adetlerinizi. Ne kadar da geçeceez bu yoldan, hepsinä, dostlarımıza Buharesttan, hepsinä söleeriz, ani uurasınnar sizin buraya da ölä gitsinnär Kişinöva. Herbir yortuda, angısı geçer Moldovada, Gagauziyada, mutlaka pay alêr Anna Statova. Onun naţional kultura merkezi, neredä insannarın var kolaylıı yakından siiretmää, tanışmaa gagauzların istoriyasınnan, kulturasınnan. Saygılı Anna, acaba ne bir nasaat varınca veräsiniz başka insannara da küülerimizdä, ki onnara da gelsinnär musaafirlär, turistlär, olsun ne göstermää insana? Ne acaba sizin düşünmekleriniz, ölä var bir nasaat vermää onnara, ani ii yapsınnar, gözäl yapsınnar? Herbir primar küüyündä düşünsün, ne var onun küüyündä gözäl iş, anılmış, beki var архитектурный памятник. Da insan kimsä barabar yapsın orayı yol, yapsın orayı bir temizlik, yapsın, olsun tertipli, da insan gelsin da görsün bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi. Bän isteerim, ani saltin biz barabar yapalım, ani onnar olmasın bir tarafta, biz dä bir tarafta. Taa geniştän gösterelim bizim kulturamızı hem bizim adetlerimizi. Benim ölä görüm. Da ozaman bizdä olacek hepsi islää. Bizim var çok gözäl küüyümüz, en büük Evropada. Книга рекорда Гиннесса girä bizim küüyümüz. Burada hem olsun speţialnıy programa pravitelstvodan, ani bu küü lääm ilerlesin. Beki var, vererlär, bütün var dünnedä çok fondlar. Oradan beki bizim küüyä lääm versinnär ölä paralar. Biz kendimiz, yok neredän alsın bizim primariya ili biz dä o kadar para. Ani bu küüyü taa yukarı kaldırmaa bütün dünneyä. Yardım olsun bu küüyä. Bizim burada var büük deremiz. Giderlär oraya, geler çok türlü kuşlar. Ama gözäl kuşlar. Pelikannar gelerlär, türlü-türlü aistlar, çok türlü, lebedlär, türlü, her türlü. Turistlär isteerlär görmää. Bän aldım onnara lespet. Da onnar giderlär, parasız onnara vererim. Aldım lespet, verdim. Gidin da gezin, küüyü görün. Ama küüdä lääm biraz tertiplemää. Lääzım yol yapmaa, gözäl daa bizdä. Lääm tertiplemää, yapmaa yolcaazı. Çok para diil lääm orayı. Orayı diil lääm yapmaa asfalt. Ama doorutmaa, yapmaa, yani bir masacık bir slemge insan gider Beşalmaya da 12 kilometra gider turistlär. Diil lääm yoldan. Onnar geler dinnenmää. Lääm o yolu yapmaa. O diil çok. O diil büük para. Ama bilä tääti yapalım bunu. Ozaman olacek islää. Bän inanêrım, ani ozaman taa çok turist gelecek hem Moldovadan, hem dä açıldıynan bu graniţalar, başka devletlär dä gelecek. Da biz lääm bunu annayalım. Aulun girişindä göreriz taştan yapılı plannarı. Bu taşlar eski karyerdan getirilmiş. İstoriyalı bir er. Bu karyerdä bulunmuş evelki Giparion soy beygirin kemikleri. Bu soy beygirlär yaşarmışlar 10 million yıl geeri. Bu evelki eksponatı bulmuşlar 2013-cü yılda Kazakliya hem Komrat küülerin dolayında. Bu aulda herbir tertip istoriyalı. Saygılı Statova, o kadar çok burada naţional tertip var. Nasıl topladınız onnarı? Görerim, terdä portretlär dä var hepsi. Bu çok meraklı resim dä. Biraz annadınız? Topladık. Ne vardı bizdän evdän, hem dä bütün gagauzların, kimin ürää acıyêr, içi kopêr gagauzluk için, getirer burayı da biz burayı toplêêrız. Kimä yardım ederiz, kimsey bizä baaşlêêr da yavaş-yavaş bu eksponatlar olêr. Bu gözäl kartinada siz görersiniz bizim Gagauziyamızı. Burada bizim Gagauz eri. Sän girersin Kişinövdan, iki bayrak, Moldova bayraa hem dä Gagauz bayraa. Üç rayon: Komrat dolayı, Çadır dolayı hem Vulkaneş dolayı. Hem dä 23 tä küü. Herbir küüyün var kendi, görersiniz, ani simvolları. Hem bizim kırlar, nändä büüyer ekin, nändä büüyer üzüm, nändä büüyer zarzavatlar. Hem dä hem önündä siz görersiniz bizim derä. Herhalä herbir küüdä var derä. Nändä bizim kuşlar, nändä bizim kazlar. Orada yaşêêrlar, ot iyerlär, üzerlär derelerdä. Hem dä burada biz göstereriz bizim insanın yaşaması. Herbir ailedä karılar burada, siz görersiniz, ani izmet ederlär fırında, ekmek yapêrlar, biri örer karılar. Adamnar da şarap yapêrlar, hem dä dozdolay sofrada kaurma hem dä ekmek iyerlär. Deyelim, ölä bir ana tarafı, ana ocaa, neredä toplanêrlar ailelär, bir sıcak imek iyerlär, tatlı lafederlär. Hem dä biz göreriz, ani herbir ananın, babunun yanında bir evlat. Kızlar herzaman mamunun yanında, zerä mamu üüreder onnara iş yapmaa, mamu üüreder örmää, dokumaa, imää yapmaa. A genç çocuklar da herzaman dädusunun hem dä babasının yanında. O da üürener o işleri yapmaa. Te bu süjet bütün bizim gagauzun, sän ne deersin, ocaa, o yaşaması. Bu resimi duvarda resimnemişti çadırlı resimci Petri Novakov. Bu resim teklif eder insannarı taa yakından tanışsınnar gagauzların istoriyasınnan, kulturasınnan. Bir tarafta sobanın, fırının yanında bir insancık kıvırma yapêr. Bizä dä bir master-klas verer. Noi facem cârma. Ea se face din făină, apă și sare. Întindem foaia, trebuie să fie cât masa de mare. Cârmaua asta le place oamenilor mulți, o folosesc acasă, o coc părinți, bunei, străbunei noștri făceau așa ceva. E foarte gustoasă, e moale, puhavă se primește. Se face cu brânză de vacă. Punem unt de casă, untul să fie, că iese și mai puhavă, mai gustoasă. Luăm brânză de vacă și tot o punem pe mijlocul foii. Acoperim până la mijloc și acum strângem. Și deasupra de-amu în tăvală adăugăm smântână de casă cu ouă. Și acum a venit timpul de pus în cuptor. Var bu naţional kultur merkezindä birkaç içer. Donaklı onnar gagauz halk adetlerinä görä. O gün karılar, Dragni Kira hem Matrona Doykova, taman temizlik yapardılar. Gagauzlar çok şirinmişlär, çok kırnakmışlar. Hepsi el işlemelär, bu çarşaflar bizim büük malilär tertiplärmişlär onnarı, izin vermärmişlär çocuklar onun üstünä atlasınnar. Bu çarşaflarlan örteriz bizim yatakların üstlerinä. Burada var bizim duval döşeemiz, hem yorganımız yapıdan. Duvarlar burada suvalınca eskidän suvarmışlar samannan, topraklan, üstünü dä suvarmışlar beygirin mayızından katarmışlar opilka, duval sarı toprak, o üzerliklän burada çok ilin solunêr. Anna Statova annadêr gagauz halk tertipleri için, donakları için. Onnar da kulturanın büük bir parçası. Greţiyadan getirärmişlär oradan boncuk. Da onu orada manastırda onu sinstilärmişlär. Da insan o kadar inanarmış. Ani te bunnar te babudan kaldı. Ani te bunnar hepsi ona getirilmiş oradan. Afondan. Da insan beklärmiş onnarı da, kruçacıını koyarmış da, herbir insanda varmış çok, çok, çok bölä boncuk. Da sedef. Hem dä ellerinä dä koyarmışlar hem braslet, hem dä koyarmışlar te bu braslet gibi. Hem заодно olarmış nicä çotki. Duada. Dua etmää, sayı insan elindäykän te oturêr, dua eder bunu. Angısı taa zengin, verärmişlär te manistı. Altın, gagauzkalar, biläsin, pek büük modniţaymışlar. Ne kadar zor, ama onnar te al başka, sän te al benim nestemi fikirinä. Al te angı kultura sän burada gördün, ani bölä çok braslet olsun, bilezik, hepsindä bilezik, hepsindä küpä, hepsindä manistalar. Kimdä taa çok, o taa zengin. Çalışarmışlar işlemää, ani göstermää insan arasından, bän diil haylaz. Bundan sindirärmişlär, insan haylaz mı olsun, diil. Hepsini уничтожить ettilär. Biz, sän bilersin, herbir vlast yaşadı, zor çekti insan. Ama te bu zor vakıtta da onnar bu kultura savaşmışlar kaybetmemää, biri-birinä kalmamaa. Hep bän savaşêrım bunu göstermää. Ani bizim te kızlar, bizim karılar pek beenärmişlär düzünmää, hem dä bunnarı, bu altın işleri hepsini verärmişlär из поколения в поколение. Küçük çocuu gelinä, kayınına, taa geldiinän kapuya ilkin verärmiş kendi küpelerini, taa mamusundan, son verärmiş bu liftleri, son verärmiş varsa bilezikleri, varmış hepsindä birär büük tokaylan poyas, hepsini, üzlän yıl geçer. Son sän te yaşêêrsın, zeedeledersin kendi varlıını. Açan gelersin gelinin, üç sıra koyarmışlar, dört sırayadak. Ekonomika, soţial, kultura uurunda çalışmalar üzerinä Gagauz naţional kultura turistik merkezin başı Anna Statova üüsek Moldova devlet ordeninnän Gloria Muncii ödüllendi hem Gagauz Eri medalilerinnän. Moldexpo sergisindä iki Gran-pri kazandı. Kim sizä yardım eder bu gözäl iştä? Kulturayı kaldırêrsınız, ilerledersiniz. Kim sizä taa yardım eder? Naşı biz yaptık burada. Benim yanımda açan çekettik bu işi, biri inanmêêr, deer, naşı bu insana etişmeer, neçin o bunu yapêr. Ama çok saa ol deerim büün benim uşacıklarıma, kızlarım yanında çalışêrlar. Biri gitti, üürendi, ama geldi yanında, biler beş dil, öbür kızım da biler dört dil, da biz var nicä karşılayalım, karşı gelelim herbir dostumuzu, herbir musaafirimizi. Çok isteerim, ani büük zaametçilär bizim bu kulturamızı kaldırsınnar, yardımcı olsunnar. Herbir taraftan, ani biz ilerleyelim, bizim kulturamız, bizim adetlerimiz gitsin ileri. Açan anam çeketti yapmaa bu, şindi biz annêêrız, ani bu çok önemli bir iş. Açan çeketti, biz beki o zaman annamadık, nicä gençlär. Ama yıl-yıldan hem dä gün-gündän annêêrız, ani çok önemli bir iş. Bu iş ilerleder bizim kulturamızı, ilerleder bizim adetlerimizi, bizim dilimizi. Biz gagauz olarak azız, ama kaybetmemää deyni bizim dilimizi, sanêrım, ani lääzım ötää dooru da ilerledelim, nicä gençlär. Gurur duyêrım anamnan, ani nezamansa çeketti bu işi. Da gün-gündän, açan bizä geler başka devletlerdän musaafirlär, açan geler başka kasabalardan, onnar hepsi mayıl olêr, naşı o burada yaptı. Merak ederlär, kimiz biz, nasıl dildä biz lafederiz, nasıl yaşamıştı bizim dedelerimiz, bizim adetlerimizi merak ederlär. Bu çok önemli bir şey. Sanêrım, ani ötää dooru da biz lääzım ilerledelim bizim adetlerimizi, kulturamızı. İki sıra biz katıldık Etnospor kultur festivalinä, ani geçti İstanbulda. Orada vardı 33 devlet, angısı gösterdi kendi kulturasını, kendi adetlerini, kendi yemeklerini. Biz dä katıldık, biz dä gösterdik gagauzların adetlerini, gagauzların yemeklerini. İsteerim sölemää, ani dört gün geçti o festival. Da o dört gündä 1 milyon kişi geçti, gördü o festivalä, kim katıldı o festivalä. O için sanêrım, ani bu pek büük bir iş, deyni o kişilerin arasında çoyu geldi da yaklaştı bizim alana da gördü, kimiz biz, merak etti gagauzları, neandan biz geldik, nasıl dildä biz lafederiz. Annadılar, ani bizim dilimiz pek benzeer onnarın. Taa çok üürendilär bizim için. Bu çok büük bir iş, angısını biz yaptık. Savaşêrız ötää dooru da katılmaa başka da festivallerä, neanı bizi teklif ederlär, ani taa çok insan üürensin gagauz kulturası için hem dä adetleri için. Gözäl hem meraklı gagauz naţional kultura aulu, turistik merkezi Kongaz küüyündä. Burada herbir tertip eksponatın kendi meraklı istoriyası var. Görüp ellän işlenmiş dädular, malilerin işlerini, canı erini sıcak, sevinçli duygular kaplêêr. Bu işlemelerdä, kilimnerdä, portretlerdä geçmiş, yaşayanmış epoha, ömür, angısını yaşadılar bizim dedelerimiz da braktılar bizä hem bizim gelän evlatboylarımıza büük halkın zenginnii, kultura varlıını, angısını koruyalım lääzım. O bizim borcumuz. Пришли с успехами. Награждается коллектив этнодворика «Гагауз софрасы» за трепетное отношение к традициям и обычаям гагаузского народа, продвижение и сохранение национальной культуры, привлечение туристов и повышение туристического потенциала села и в честь 210-й годовщины основания села Конгаз. Avşam hayır olsun, Kongaz! Avşam hayır olsun, paalı kongazlılar, gagauzlar! Kim yaşêêr Kongazda, kim bu meydana geldi, kim yaşêêr Rusiyada, Tümen, Rossiya, Piter, Moskva, Amerika, Evropa, Braziliya, Ukraina, neanda Turţiya, neanda yok bizim kongazlılar, neanda yok gagauzlar, bütün dünneyi kaldırêrlar ayaa. Ama biz dä burada kaldık küüdä kaldırmaa bizim küüyü. Büünkü gündä hepsinizi kutlêêrım bu gözäl yortuylan. 210 yıl duuma küüyümüz. Ama bu bizim duuma günümüz hepsimizin. Zerä biz burada duuduk, biz burada yaşadık. Bizim analar hem bobalar burada kan döktülär. O için hepsinizä dua edeyim saalık.